Kuwa sangarana rupi she aso anye reggae nyengarisawa rese. Reggae, yupirungawa rupi akueran, yepe nyengarisawa Yamaika pura umbeu wa purangawa panye miraita supe. Ma kuiriwara miraita taupuru iwiri ae ukuruka aran anga muyukasawa, teko ima, yawe ima asui mukirisawa ainta rese. Umanduari iku arame reggae te rembeu ka pushi purusawa rese an panye amu yepe. Reggae iwiri yepe saisusawa nyengarisawa. Puranga resika kwa vídeo. Kwekatu rete, yumanasawa.